ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညးတကျူစက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေမဲပေနာပိုဖုံတန်တာ ခမ်းကူခမ်းနာဟောက်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ တန်ကျော်လာဆန်း 8 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဗာႏ စက်တင်ဘာလာ 29 နီꩻ မွူးနီꩻတနင်္လာ မွူးခေါ်ငိမ်ခွါရီယိုခိန်ႏ အဝ်ႏခမ်းသားငဝ်း စံစံသတင်ꩻတလီလောင်ခရပ်ရဲဉ်ႏကို အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏယင်း ခမ်းသားငဝ်းကလာလန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုသတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏသတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသန်ႏသီးကအီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏဒါႏ သတင်ꩻထူႏဖုံႏနဝ်ꩻ ဗာႏထီရိုႏနဝ်ꩻတဲင် နမ်းဟူꩻဒုံကို လိုꩻမူႏဖြားတဖြာꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻလဲဉ်အံႏလွေꩻ ရွောန်တွမ်ႏ ခံꩻဖုံႏသတင်ꩻ၊ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ နမ်းအောဒုံထျꩻ လိုꩻမူႏတဖြာꩻ ခံႏဗာႏ ကာꩻလန်တလူလွေꩻတဲင် သီလွေꩻဗာႏထွူ ကာꩻသားနဝ်ꩻ ဝါလင်လွေꩻထွူကာꩻသတင်ꩻ၊ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုးချုတ် နွုတ်လဲင်ႏဗွေႏငီလာခံကို အွဉ်ႏထွတ်လွေꩻ တဖူရဲဉ်ႏဆငါတာႏ အဝ်ႏလွေꩻကွိုတ်ဗာႏသတင်ꩻတွမ်ႏ စဝင်ချက်ခရာသတင်ꩻလင်ဖုံႏထွူ အီႏခြိုင်းနယ်လွေꩻဖေႏပါ လိုင်လုပ်ခြွမ်းမာꩻသား ငဝ်းအွိုခရင် ရောမ်ဖြိုင်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဘင်ဖေနာ ဘင်ဖေမဲမီဒီယာ ယမ်ထိုတသံဗာႏပိုခွိုနီနာအတာ ဘင်ဖေမဲ ဘင်ဖေနာနီတာ ဘင်ဖေနာ ဘင်ဖေမဲမီဒီယာ ယမ်ထိုတသံဗာႏပိုခွိုနီနာအတာ ဗာႏထီရိုႏနဝ်ꩻတဲင် နမ်းဟူꩻဒုံကို လိုꩻမူႏတဖြာꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻလဲဉ်အံႏလွေꩻ ရွောန်တွမ်ႏ ခံꩻဖုံႏသတင်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻ တဖူဖဲလဲ့ ဝေင်ꩻထျꩻကအဝ်ႏဒါႏ နမ်းဟူꩻဒုံကို သက် 60 လွို မွိုးဖြားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ပမုန်တဖြာꩻ လွဉ်ရိုႏဝွေꩻဗာႏထီတဲင် တဲလွေꩻပါ တသီမွန်တငိုတဲ့ ခံႏဗာႏဝင်ꩻလဲဉ်ထူႏလွေꩻ ရွောန်တွမ်ႏ ခံꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရောခါအခဝ်နဝ်ꩻ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ နမ်းဟူꩻဒုံကိုနဝ်ꩻ ပမုန်တဖြာꩻ လွဉ်စာလန်ထီစွောင်ဖုံႏထွူ အရီးတနီꩻနဝ်ꩻ စာရီးထီစွောင် ဆုဲင်ꩻတနီꩻ လွဉ်ချောင်ယင်းတဲ့ အရိုႏမွိုးဖြား ဗာႏထီသိန်း 100 တာႏတဲင် သွောင်စော့ရီးဗာႏ ရွောန် 15 သိန်းတဲ့ လွဉ်ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အရိုႏမွိုးဖြား ဗာႏထီသိန်း 100 တာႏတဲ့ ထီစွောင်နဝ်ꩻ ပါယိုကိုရိုႏနဝ်ꩻတဲ့ အဖေႏယွောင်လန်ပါ စဲထုတ် ပါ စဲထုတ်နဝ်ꩻတဲ့ အလွီပေါင်နုမဟွမ်တန်နဝ်ꩻတဲ့ ဗာႏထီသိန်း 100 တာႏနဝ်ꩻ သွောင်ဗာႏရီး ရွောန် 15 သိန်း၊ ရွောန်မိဉ်ႏအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ဖေႏခံꩻဖုံႏလꩻဒျာႏတဲ့။ ခံꩻဖုံႏအဝ်ႏနေဟွင် အရီးပါကနီနဝ်ꩻတဲ့ ကသေဒါႏထာꩻကျန်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဝင်ꩻထိုင်ရီးနုဲင်းနဝ်ꩻထွူ မွိုးဖြားနဝ်ꩻတဲ့ ပေလာအဝကျောင် ဒေါ့ꩻနယ်ထွူဝွေꩻတဲင် ပမုန်နဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻလွေꩻမွိုးဖြား တရေအင်ထျꩻထွူ တဲတွမ်ႏတသီမွန်တငိုတဲ့ ထူႏလွေꩻထွူကျန် မွိုးဖြားပေလာခံꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သꩻကို အုံထာꩻတဟဝ်တဝ်း အထွာတရေစဵုလွေꩻယူနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ အင်လွေꩻကွီခဲယင်းတဲ့ မွိုးဖြားနဝ်ꩻ အဝ်ႏထီဒျာႏဝွေꩻ ကွဲတဲ့ ဖောင်နဝ်ꩻ အင်တဲ့တလꩻတဝ်း ခံꩻတဲ့ပါလွေꩻခန်ဒျာႏ တွိုႏသဲင်လဲဉ်လမ်းတဲ့ တစဵုန်တဝ်းဒွုမ်တဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း တောင်ႏကီꩻ မန်ကျီးပင်ဒုံဖဲ ဒေႏသခံ သွံဖြာꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏခံႏဗာႏဗွိုန်နုဲင်း မွိုးဖြားနဝ်ꩻတဖြာꩻထွူ ပမုန်နဝ်ꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏထွုမ်လဲဉ်အံႏဝင်ꩻ တောင်ႏကီꩻအားကစားသိပ္ပံထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဒုံကိုဖုံႏတဲင် ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏ လိုႏအွဉ်ႏသတိငါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ နမ်းအောဒုံထျꩻ လိုꩻမူႏတဖြာꩻ ခံႏဗာႏ ကာꩻလန်တလူလွေꩻတဲင် သီလွေꩻဗာႏထွူ ကာꩻသားနဝ်ꩻ ဝါလင်လွေꩻထွူကာꩻသတင်ꩻ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ နမ်းအောဒုံထျꩻ စက်တင်ဘာလာ 26 နီꩻ မွူးဟားခို ထာꩻတမို့ခိန်ႏ အဝ်ႏလွေꩻပန်အောင်ဒုံ လိုꩻမူႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏကာꩻလန်တဲ လန်တလူလွေꩻ နမ်းအောဒုံထျꩻတဲင် လꩻလွေꩻထာꩻဆာ သီလွေꩻဗာႏထွူ ကာꩻဝါသားနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဆဵုတဝ်းကာꩻ ဝါလင်ထွူကာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ခံႏဗာႏကာꩻလန်တလူလွေꩻတဲ့ သီလွေꩻဒါႏ လိုꩻမူႏနဝ်ꩻ သက်လꩻ 35 အမိဉ်ꩻ နင်ꩻဖုန်ထွူ ကောပ်အံႏအဝ်ႏရေꩻတာႏ အဆင်ႏပြေႏတဝ်းတဲင် အံႏစာနမ် ထွုမ်တနီꩻအံႏတနီꩻသား ပိုအဝ်ႏကိုက်လွေꩻ လစ်ꩻဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အီႏထွုမ်ငါခင်ဖာငါလဲ့ အဝ်ႏတဝ်း ထူႏထွုမ်နေနီခင်ဖာယဲငါတဲ့ သညာꩻငါတဲင် ဖြေဖေႏကခင်ဖာတကူ ကာꩻသားနဝ်ꩻဝွေꩻ လျင်တခံႏထွာတဝ်း လိုꩻဆာတအဝ်ႏတဝ်း သက်တလီယို လျင်တခံႏထွာတဝ်းတစိစိ ဝွတ်ဖေႏကတုပ်မွန်တဝ်းတာႏ ခွေတဆူထောင်ပေနင်တဝ်းဒွုမ် ဖုန်ခံႏဗာႏအတွိုင်ꩻ တနီꩻခါ ဖေႏနေဝွေꩻကခံႏချာသွဲတဲ့ ဗော့ရာသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်လန်ခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဆင်ႏပြေႏတဝ်းခါ လွေꩻအံႏစာနမ်သင်ခိန်ႏ ခံႏဗာႏကာꩻလန်တလူထွူ သီလွေꩻဗာႏတဲင် ကအဝ်ႏကိုက်ဒါႏ ပိုပေႏလစ်ꩻဖြာꩻနဝ်ꩻလဲ့ မော့လွေꩻဗာႏယပ်ခုဲင်ႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တွမ်ႏကာꩻတလူလွေꩻသား ဝါလင်ကာꩻသားနဝ်ꩻ ပမုဲင်ꩻကရိုႏနဝ်ꩻ တယိုခါ သေတဝ်းဒွုမ်အကျောင်ꩻ၊ အီႏတိုင်ယဲတာႏလဲ့ ဒါႏလျင်တဝ်းမန်ငဝ်းတဖဲ ရထူႏတဝ်းတဖဲတဲင် တိုင်ထွာလွေꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပွိုင်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုးချုတ် နွုတ်လဲင်ႏဗွေႏငီလာခံကို အွဉ်ႏထွတ်လွေꩻ တဖူရဲဉ်ႏဆငါတာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွိုတ်ဗာႏသတင်ꩻ။ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုးချုတ်ပါတီ နွုတ်လဲင်ႏဗွေႏငီလာခံနဝ်ꩻ စက်တင်ဘာလာ 25 နီꩻတွမ်ႏ 26 နီꩻကို အဝ်ႏမာꩻလွေꩻ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻ ပျုၤဖြိုးရေꩻခန်တန်ကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ငီလာခံကိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဒေႏသတာႏ ပညာႏရေꩻ စီꩻပွာꩻရေꩻဖုံႏတဲ့ပါ အွဉ်ႏတီႏလွေꩻနွောင်ꩻပါ တဖူရဲဉ်ႏဆငါတာႏ ထာꩻမာꩻကွိုတ်ဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အဓိကရေႏရဲႏချက်နဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏတစွိုးခွိုꩻလွုမ်း ဖေႏကလင်ႏဗူႏတာႏ မာꩻလွေꩻငီလာခံ မိဉ်ႏထွူ ငီလာခံနဝ်ꩻ လွိုက်ရွေးပွယ်ꩻတွိုႏတွိုင်ꩻမာꩻဖေႏတဲင် ယိုတလဲင်ႏမိဉ်ႏပါနဝ်ꩻ နွုတ်လဲင်ႏလဲဉ်း ခလာလွိုက်ရွေးပွယ်ꩻ ကတွိုႏတွိုင်ꩻပင်ႏ ခရစ်ထူႏဆွေးနွေးလိုဝ်းဝင်ꩻ တတိယချက်နဝ်ꩻ ဗဟိုကော်မတီ ဗဟိုထာꩻမာꩻအမှုဆောင်တာႏ လွိုက်ဒင်ႏတသာယင်း သက်တမ်းတသာသွံနေင်ႏ အဝ်ႏနဝ်ꩻကိုတွိုႏ အွဉ်ႏထွတ်လွေꩻပါယင်း တဖူရဲဉ်ႏဆငါတာႏ ထာꩻမာꩻဖုံႏတဲ့ PNO ပါတီ ဗဟိုထာꩻမာꩻအမှုဆောင်အစွိုးနွို့ အဝ်ႏနဝ်ꩻကိုရေနီ သောခွန်ကျော်ဝင်းနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻဖေႏခမ်းသားငဝ်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နွုတ်လဲင်ႏဗွေႏ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုးချုတ်ငီလာခံကို ကအွဉ်ႏထွတ်ခါꩻဒါႏ ဆငါထာꩻမာꩻရဲဉ်ႏကွိုတ်ဗာႏနဝ်ꩻ အခေႏခံႏလွေꩻ ဒေႏသကိုတွမ်ႏ ခမ်းခြွဉ်းဗူႏငိဉ်ꩻချမ်ꩻရေꩻ ဒီမိုကရေစီ ဖက်ဒရယ်စနစ်ꩻဖုံႏတဲင် မိဉ်ႏတဲချိုခမ်းခြွဉ်းဗူႏကိုနဝ်ꩻ အွဉ်ႏရေခွမ်ႏမာꩻဖေႏဗာႏ လိုꩻမျိုꩻဘာႏသာႏတရွေးတဝ်း ကားကအဝ်ႏ ငိဉ်ꩻငိဉ်ꩻချမ်ꩻချမ်ꩻ အုံငီအဝ်ႏရောဝ်နွောင်ꩻဝင်ꩻအရေꩻဖုံႏတဲ့ပါ ခမ်းရင်ꩻသားလိုꩻမျိုꩻ ရန်ရပ်ပင်ပင်ဝင်ႏတာႏတွမ်ႏ ထွမ်ဘူငီဝင်ႏတာႏဖုံႏယို အွဉ်ရေꩻခွုမ်မာꩻလွေꩻဖေႏဗာႏ စစဉ်အချက်နဲနဝ်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏပါသော့အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း လိုꩻထုဖုံႏအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ရေꩻ ခြိုင်ႏသၢၼ်ရေꩻ ပညာရေꩻတွမ်ႏ လိုꩻမုစီꩻပွာꩻရေꩻဖုံႏ ထင်ႏထိုရေꩻတာႏ သွင်သွင်သာသာ အီႏခွုမ်မာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻယွဲဖုံႏတဲ့ သင်ရာႏထာꩻမာꩻဖေႏကလနွံတာႏဖုံႏ တွမ်ႏအနယ်ပညာတဲ့ ကထိခွိုက်သေဒါႏ အသွင်အရင်ႏစီꩻပွာꩻရေꩻထာꩻမာꩻဖုံႏတဲ့ အဖေႏကတလလွဉ်တာႏတွမ်ႏ ဒေႏသပျုၤဖြိုးရေꩻထာꩻမာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်အရေꩻ အီႏခွုမ်မာꩻလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း အထူꩻဒေႏသသူကို ကအဝ်ႏဒါႏ ခမ်းရင်ꩻသားလိုꩻမျိုꩻပေါင်းစုံႏအတာႏ ဘဝလိုမ်းဗဉ်ရေꩻ ပျုၤဖြိုးရေꩻ ရဲꩻကမ်းရေꩻထာꩻမာꩻဖုံႏယိုတဲ့ အီႏမာꩻလွေꩻပါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ထွူ အထူꩻဒေႏသသူတွမ်ႏ ပအိုဝ်ႏလိုꩻမျိုꩻဖုံႏ ကအဝ်ႏအုံဒါႏ ဒေႏသကိုဖုံႏ ဖေႏနေကတင်ꩻဆားတဲ့ အီႏခွုမ်မာꩻပါအကျောင်ꩻ စစဉ်အချက်ကွတ်ချက်နဲယိုဖုံႏ အဝ်ႏပါနဝ်ꩻသွူ။ ညီလာခံကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းအွဉ်ငါ ကအီႏမာꩻလွေꩻဒါႏ လွိုက်ရွေးပွဲတာႏတဲ့ ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုးခွုပ် PNO ပါတီအနေႏ ကအီႏနွို့ခေႏပျဲင်ဒါႏ နမ်းခြွင်တန်ဖုံႏတဲ့ လွိုက်ရွေးပါအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲႏ 2025 ဗာႏ 2030 ဗာႏနေင်ႏကို ပအိုဝ်ႏစွိုးခွိုꩻအစွိုးခွုပ်ပါတီ ဗဟိုထာꩻမာꩻအမှုဆောင်အစွိုးဖုံႏတဲ့ လွိုက်ဒင်ႏခါꩻလဲဉ်းထွူ ညီလာခံကိုနဝ်ꩻ ကထင်ႏလွဉ်သားအဝ်ႏ 600 ဗဗော့စဉ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရွာငံကို ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဘေးစခန်းလောင်း ကောင်ꩻပျင်လင်လူးတဲင် တနေင်ႏလွိုလိုꩻပေႏတဲ့ပါ ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဘေးသား 10 ဖြာꩻ သီလွေꩻထိုဗာႏသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ရွာငံဝေင်ꩻနယ်ႏ ကျောက်တော်ဒုံထျဲ ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဘေးစခန်းလောင်း ကောင်ꩻစုပျင်လင်လူးတဲင် တနေင်ႏခွဲလွိုရပ်လိုꩻပေႏတဲ့ပါ ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဘေးသား 10 ဖြာꩻ ဘိန်းလွေꩻ သီလွေꩻထိုဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွိုꩻလဲဉ်ဒါႏ စက်တင်ဘာလာ 24 နီꩻခေင် ခမ်းလော့တရွာလွေꩻထာꩻတဲင် ထီတနဲင်ဖုံႏတန်လွဉ်ထွူ ဟံႏမုန်ဖုံႏ လုံးတူဖုံႏ သေင်ႏခြုံဖုံႏလဲ့ ပါလွဉ်ထီတနဲင်ကိုတဲင် လင်ထဲလူး ကျောက်တော်ထျဲ ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဘေးစခန်းကိုတဲင် လိုꩻထိုမါလွေꩻ 10 ဖြာꩻထွူ သက် 22 နေင်ႏ လိုꩻခိုတဖြာꩻ နမ်းရုပ်လုမ်အကျောင်ꩻ လွိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏထိုမါနေကအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထိုမါသားကို လိုꩻမူႏငတ်ꩻဖြာꩻ သက်တနေင်ႏခွဲလွို လိုꩻပေႏတဖြာꩻ လိုꩻခိုလစ်ꩻဖြာꩻ စုစုခြွဉ်း အဝ်ႏထိုမါနေက ကွတ်ꩻဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွိုꩻလဲဉ်ဒါႏ ဩဂုတ်လာ 18 နီꩻတွင် စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တွမ်ႏထကျောင် လွဉ်လွဉ်လွေꩻဗုံႏ ကျောက်တော်ဒုံတွမ်ႏ ညောင်ပင်သာဖဲꩻထွူ ဟံႏလောင်းနဝ်ꩻလဲ့ တွမ်ႏစဲ့ꩻအာရဲင် ရဲဉ်လွဉ်စဲ့ꩻဖုံႏတဲင် ဖဲလဲ့စဲ့ꩻဘေးသားဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻလွေꩻ အံႏအွါရေꩻတာႏဖုံႏတကာႏတဝ်း လိုꩻလွေꩻပါ ထွားဖေႏခြိုင်ႏသၢၼ်ရေꩻတာႏဖုံႏအကျောင်ꩻ ယိုခါ မော့ꩻလွေꩻပါ ထီတနဲင်ဘေးဖုံႏတဲင် လိုꩻဖုံႏထိုမါလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုတ်ꩻနဝ်ꩻ ကျောက်မဲတွမ်ႏ နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ်ႏကို တိုက်ပွဲထွတ်သၢၼ်ကဒျာႏထွူ စဲ့ꩻမန်းတပ်ဖဲꩻအဝ်ႏသုင်ꩻပါ အစုကပါဒါႏဗုံႏဖုံႏသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ခမ်းအခဝ်ထောင် ကျောက်မဲတွမ်ႏ နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ်ႏ ခင်ႏလမ်းငတ်ꩻထင်းကို တိုက်ပွဲဖုံႏ အဝ်ႏထွတ်သၢၼ်ကဒျာႏထွူ စဲ့ꩻမန်းဖဲꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏသုင်ꩻပါ ဗုံႏအစုသားဖုံႏအကျောင်ꩻ တအာင်းတပ် TNLA နဝ်ꩻ ထေႏပျန်လွေꩻခါꩻလိတ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ တိုက်ပွဲကထွာနဝ်ꩻ ကျောက်မဲဝေင်ꩻနယ်ႏ လုံဝဲ တောင်စဲလေး စခန်းသာဒုံဖုံႏတွမ်ႏ နောင်ချိုဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ဆိပ်ဖူးဒုံ ဘန်ကာချောင်းဒုံထျဲဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုးနဝ်ꩻ တိုက်ပွဲကို ကွပ်သုင်ꩻလွေꩻပါ ဗုံႏအစုသားဖုံႏထွူ တအာင်းတပ်စဲ့ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ စိမူမဲဝေ ဖြော့ထာꩻဖုံႏ အုန်ထာꩻ သတ်တစုတဝ်းဖုံႏ သတ်ထာꩻတကုတဝ်း စစဉ် အဝ်ႏခံႏစဗာႏနဲနဝ်ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းတပ်နဝ်ꩻ ဇူလိုင်လာခေင်ကို ထိန်သိမ်းထူလခေ နောင်ချိုဝေင်ꩻထွူ တဲႏစစဉ် ဩဂုတ်လာ 19 နီꩻခေင်ကို ရဲဉ်လွဉ်ထဲင်းယင်းစဲ့ꩻရေꩻ ကျောက်မဲဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲꩻတဲင် တိုက်ပွဲနဝ်ꩻ ဗာႏထွိုႏဟန်ႏနီꩻ အဝ်ႏထွတ်သၢၼ်ကဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ တိုက်ပွဲကို စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ လိုꩻရဲင်ꩻအာ စူꩻခြိုင်ꩻရဲင်ꩻအာ စစရာရာ သုင်ꩻလွေꩻအာတဲင် တအာင်းတပ်တွမ်ႏ ဆွန်စူꩻတပ်စွိုးဖုံႏ ကခံႏသုံဗာႏထဲင်းယင်း ခင်ႏလမ်းဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမ တိုက်ပွဲဖုံႏကထွာဗောဒါႏ ဒေႏသကို ခမ်းသားမွိုးဖါသီးဖုံႏအနေႏ အွဉ်ႏသတိသၢဝွင် စဲ့ꩻမန်းစူꩻခြိုင်ꩻတန်အန္တရာယ် ထကျောင်တိုက်ခꩻမူးအန္တရာယ်ဖုံႏအကျောင်ꩻ TNLA နဝ်ꩻ ဖေႏသတိ ဒေါ့ꩻခါꩻပါကနဲနဝ်ꩻသွူ။ တခမ်းဖါလုံးဆဲင်ႏရာႏ ထူရေဖေႏသၢ စဲ့ꩻမန်းတာႏ JFM ကွိုက်ꩻကော့ꩻလွေꩻသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကို လိုꩻထုဖုံႏအလောင်း ကျန်ꩻကာလွေꩻဒါႏပက်ꩻမူး စဲ့ꩻမန်းတပ်ယို တခမ်းဖါလုံးဆဲင်ႏရာႏ လိုꩻထူရေရောင်ꩻငါအကျောင်ꩻ Justice for Myanmar နဝ်ꩻ ကွိုက်ꩻကော့ꩻလွေꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ ဖေႏနေကမာꩻကျမ်ႏတရမ်ꩻလ ခမ်းသားလိုꩻထုအလောင်း သုင်ꩻလွေꩻ ခမ်းထီရွဉ်ဘဏ္ဍာ ထူရေလွေꩻနွံ စူꩻခြိုင်ꩻတွမ်ႏ ထကျောင်တာႏ ဓာတ်ထီဖုံႏနဝ်ꩻ ထွတ်ꩻသွပ်ဖေႏထဲင်းဒျာႏ အာဏာရှင်သီးအသက် အရွီးအခိုႏနဝ်ꩻကြားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြတ်တဒၢꩻလိုဒျာႏမ ဝွေꩻသီးကမာꩻကျမ်ႏတရမ်ꩻဒါႏထာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏသွူနွံတဲ့ JFM စွိုး ထေႏပျန်ချက်ကို ဒေါ့ꩻခါꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းလိုꩻထုတာႏ လွတ်ꩻတခြင်ရေꩻ ငြိမ်ꩻချမ်ꩻရေꩻတွမ်ႏ ဖေႏနေကလနွံပါ ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီဖုံႏနဝ်ꩻ တခမ်းဖါလုံးဆဲင်ႏရာႏ လိုꩻမာꩻလွေꩻငါ ဖေႏတမ်းပေ့ꩻပက်ꩻလွေꩻ ဖြေႏထူႏစူꩻခြိုင်ꩻခွင်ꩻဖုံႏ ထူရေလွေꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူ။ တဲႏစဲ့ꩻမန်း သိမ်ꩻထူႏချ ခမ်းထီအာဏာ ဗာႏထွိုႏလဲဉ် 2025 ဗာႏနေင်ႏ စက်တင်ဘာလာ 26 နီꩻကို ကွပ်စဲ့ꩻမန်းတပ် တိုက်ခꩻမူးဖုံႏတဲင် ခမ်းသားလိုꩻထုဖုံႏနဝ်ꩻ သီလွေꩻဗာႏလဲဉ်း 7200 လွိုအကျောင်ꩻ စွဲးကမ်းကို အဝ်ႏခံႏတချက် နိုင်ငံရေးသားအစွိုး AAPP နဝ်ꩻ ထေႏပျန်လွေꩻခါꩻလိတ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း လိုꩻကရိုင်ꩻတသွူဒါႏ ဒီမိုကရေစီအရေꩻသားဖုံႏတဲ့ ကခံႏဗာႏစဲ့ꩻမန်းချက်ထောင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းအဖြာꩻပေါင်ႏ 20000 လွိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ Justice for Myanmar JFM အစွိုးနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းတာႏ ကစွဲးကမ်းကိုသေသေဒါႏ စူꩻခြိုင်ꩻဖုံႏ ရွဉ်ရေꩻတောင်ရေꩻကိစ္စ ခမ်းလင်သားဖုံႏယို ထူရေပေ့ꩻလွေꩻဖေႏပတ်တာႏတဲ့ အဝ်ႏကွိုက်ꩻကော့ꩻလွေꩻတသေသေနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုတ်ꩻနဝ်ꩻ မလေးရှားခမ်းနဝ်ꩻ မန်းခမ်းတာႏဖေႏလွေꩻ ဗီဇာလွတ်ꩻတခြင်ခွင်ꩻ 14 နီꩻသတင်ꩻ။ မလေးရှားခမ်းနဝ်ꩻ တဲႏစ အောက်တိုဘာလာ 1 နီꩻကို မန်းခမ်းသားဖုံႏအနေႏ ဒင်ႏသွင်ဗီဇာခရာႏတလိုဒွုမ် ဖေႏခါꩻ ဗီဇာလွတ်ꩻတခြင်ခွင်ꩻ 14 နီꩻအကျောင်ꩻ မလေးရှားခမ်းအစိုးရ ထေႏပျန်လွေꩻခါꩻလိတ်နဲနဝ်ꩻသွူ။ ကခုမ်ခါဒါႏ မန်းခမ်းပတ်စပို့သားဖုံႏအနံၤ တလိုတဝ်းဗီဇာ လွဉ်လဲနွိုင်လဲန် မလေးရှားခမ်းဆီလိတ်နီထွူ မဉ်ႏမဉ်ႏနွိုက်မဒါႏထမꩻဖုံႏနဝ်တဲ့ အီလိုပယင် ဆင်ꩻရာႏလဝကဌာန အရာႏအောဝ်သား ခွင်ႏပြုချက်ဖုံႏအကျောင် သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကရီခေင် မန်းခမ်းသားဖုံႏ မဉ်ႏမဉ်ႏလွေꩻလဲ မလေးရှားခမ်းနဝ် ဒင်ႏသွင်ဗာႏရီကပ် ဗီဇာရန်ႏတကုံကို ကအဝ်ႏဒါႏ မလေးရှားတန်ႏယုံကိုမ ကွဲလွေꩻလဲလာႏအကျောင် သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မလေးရှားခမ်းနဝ် ဝေꩻသီးထကျောင်ချက်ကို ကရီခေင် ပော်ရိုမန်းခမ်းသားနဝ် အဝ်ႏချက်သီꩻကပ်သေဒါႏထွူ အထောက်အထားတဖျဲးစုံႏတဝ်းသားဖုံႏမဉ်ႏအဝ်ႏနဝ် ပသꩻသဲင်ꩻချက်သွူႏစွူန် မန်းခမ်းကိုတဲအဝ်ႏအကျောင် သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပော်ရိုမန်းခမ်းသားနဝ် ဝေꩻသီးလဝကဌာန ချက်ꩻကပ်သေသေဒါႏ ယိုခါနဝ် သမ်ဖေႏဗီဇာလွတ်ꩻတခြမ်းခွင်ႏဆီလိတ်နီတဲ့ အီႏခမ်းဗာႏယင် ဝင်ႏသွပ်ꩻစွမ်းနွိုင်ꩻ နမ့ကင်သေတဝ်း နကရီခေင်နဝ် ခမ်းဗာႏအမွေးစွူန် ဝင်ႏရီချက်ဒါႏတဲ့ ကလွေꩻမဒါႏထမꩻ မလေးရှားခမ်းကို မန်းခမ်းသားတဖြာနဝ် ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻသွူ။ အာဆီယံအစွူနွိုက်ကထွာဒါႏ မန်းခမ်းနဝ် အာဆီယံနိုင်ငံခွိုတ်ဗာႏ အဝ်ႏဖေႏခါလိုꩻ ဗီဇာလွတ်ꩻတခြမ်းခွင်ႏဖုံႏထွူ ဗီယက်နမ်၊ စင်ကာပူႏ၊ အင်ဒိုနီးရှားတွမ် ဖိလစ်ပိုင်ႏခမ်းဖုံႏနဝ် ဖေႏခါ ဗီဇာလွတ်ꩻတခြမ်းခွင်ႏ မုနီ 30 ထွူ ထိုင်း၊ လာအို၊ ဘရူးနဲ၊ ကမ်ဘောဒီးယားတွမ် မလေးရှားခမ်းဖုံႏနဝ် ဖေႏခါဆီလိတ်နီအကျောင် သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နခမ်းသားဗွေႏမော်ဖါႏစွမ်းဖြတ်ဖြတ် မဲယိုဖေႏကလေးနဖေႏကသင်စွမ်းဖြတ်ဖြတ် အွဉ်ဝင်နထွာခမ်းသားငေါဝ်မီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်မီဒီယာ။ နလဲင်ခမဲန်တြးခါအီၤနေဗာ။ ယိုတလဲင်နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့ꩻနဲလွေꩻဖေႏပယင် ရွဉ်ဖြိုင်ႏကန္ဒါတဲင် နီသွဉ်းသီးကအီဒေါ့ꩻနဲဒါႏ ရွဉ်ဖြိုင်ႏမဉ်ႏနဝ် လိုပ်ꩻလိုင်းမါခြမ်းသားငေါဝ်အွိုက်ခြမ်း အမဉ်ႏလနဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ်ဖြိုင်ႏတပုတ်နဝ် နီသွဉ်းသီးတဲမ်းဖြိုင်ႏဗာႏဖိုးလဲန် ခမ်းသားငေါဝ်လိတ်သေ့သင် အမိုင်ငတ် အစဲန် 39 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကငီတွမ် ခေတ်ယိုခါတဲအဝ် ကဲကငီတဝ်းတဲအဝ်တဲင် တလးဟောထွာဗာႏတဝ်းဒိုင်ႏသားတာႏ ရေရွယ်ခြိုင်ႏနဲလွေꩻဖေႏယင်တလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ သင်ထွာလိုꩻ သင်စူမနုက်သားလိုꩻပို့နဝ်ꩻဒျာႏဝင်လဲ ကုသိုလ်ကံအစွူခွီဖေႏအတိုင်ႏ သင်ထွာခွင်ႏလဗာႏ လိုပ်ꩻလိုင်းမါခြမ်းသားပို့နဝ် မနုက်သတ်းတဗာႏဝေါ ဒုံႏလလော ကံဟဝ်အခွင်ႏ တဲင်ဆဲင်ဗာႏလဲန်နဝ်ယိုနဝ် ကေစူကုံပကသ ရတန်သင်ဗာႏ မွိုးဖါနွိင်ꩻပါတန်နဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏဟုန်ကုံႏတန်ႏချက်ဒျာႏ နမ်းဖဝ တွမ်အခြွင်ႏသင်ရာႏ ပဒေးသွီထဲခံလမ်းလဲ မဉ်ႏထွာလွေꩻတွမ် ခေတ်ထီထွတ်ခြွင်ႏတသာ တသာသွီလောင်နဝ် ကေနပ်ဖေႏတလးဗာႏတဝ်း ခေတ်ဖြွင်ႏဒေါင်ႏမူးအလောင်နဝ်ꩻသွူ။ ပိုꩻတမံၤနဲ ထိုင်တိုခေတ်ဖြွင်ႏဒေါင်ႏလွဉ်ငါ နခေတ်ကလးနဝ်ယိုနဝ် လိုꩻသီးရုပ်ဝတ္ထုအထန်ႏဖဲနဝ် ဖိုင်ႏထွာဖိုင်ႏယဲင်ဖိုင်ႏရပ်ခြရာႏတလိုနွိုင်ꩻတဝ်း ဟုန်အာရာႏကိုငါႏရင်သွူ။ မဉ်ႏဆဲအွင် ဖုတ်ထွာလွေꩻဒျာႏ သွဉ်သရာႏအကိုနဝ် အဝ်သောအာဒျာႏ လောဖ၊ ဒေါသ၊ မောဟ၊ မာန၊ အတ္တဖုံႏတွို့ နမ်းဖေႏကစံးစါလွေꩻဗာႏ ဥက္ကဋ္ဌာ ကြေးကျိန်ႏ ကုင်ႏဒဏ္ဍာႏဖုံႏနဝ်ꩻ သိက္ခာကိုးကိုင်ႏတြားယို လိုက်ထူႏရိုက်လွေꩻ ကျိန်ႏရိက္ခာႏ ရွဉ်ႏကုင်ႏအသွေႏထီႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဗြဟ္မစိုရ်တြား မေတ္တာ၊ ကရုဏာ၊ မုဒိတာ၊ ဥပေက္ခာႏဖုံႏ ထိုင်တအောဝ်သော့တဝ်းဒုံး အနမ်းကို လမ်းကို ဒုံကို ခမ်းထီ နိုင်ငံကိုတွော့ ခမ်းဖာႏဟမ်းကိုလဲ့ လွံၢ်လျာႏလွဉ်ထိုꩻကျိန်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ရာသီဥတုလဲ့ ကိုက်ပျံႏတဘူတဘဉ်ႏ သဘာဝကောင်ႏလွေꩻတွမ်ႏ ထီႏခြွင်ႏတန်ႏပင်လေ သမုတ်စရာႏဖုံႏလဲ့ သဘာဝကဖေႏဒျာႏ အရောင်အကျိုန်ႏ ထါတရေဖုံႏနဝ်ꩻ တအောဝ်တဝ်းဒုံးတဘဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရာသီဥတုတန်ယို ထွာအီဒျာႏ နီလိုပ်လါမါခြံစာႏအတာႏ အိုင်နောင်အာႏကု ခမ်းကန်း ကျူꩻဖေႏ နမ်းကမ်းအရွီႏအခိုန်ႏတန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ရာသီဥတု မဉ်ႏမဲန်ငီႏဒျာႏမး လိုပ်လါမါခြံစာႏယို သွေးခြံတုံးအခါ ကွင်ႏကဲယောင်ႏကျိုက်လွေꩻဗာႏတဝ်း အတိုဝ်းတကျားကိုနဝ်ꩻသွူ။ အခေင်မဲန်မဲန် ချိုနွံရိုက်လွေꩻဒါႏတဲင် ဘဝအိုင်အောဝ်ရေယိုနဝ်ꩻ တင်ႏခြိုင်အီ သꩻချံစာအီ မေတ္တာလမ်းပါခွာႏရုံ လမ်းပါႏဖုံႏယို အီႏစံးစါလွေꩻဗာႏ အရသာအွီဟွမ်နွေးနဝ်ꩻသွူ။ ခေတ်အဆၣ်လိုꩻသီး သွဉ်သးထတ်းတွမ် ခေတ်အဆၣ်ရာသီဥတုယိုနဝ်ꩻ နီလိုပ်လါမါခြံစာႏအတာႏ အယပ်ꩻသွတ်အနေတိုဝ်း အပျိုင်သွတ်အစုမိူဝ် အသန်ႏကျမ်းသွတ် လက်နက်တမျိုးနေနေ မဲန်ရော့ကျိန်ႏ ငေါဝ်ရာႏနေနဝ်ꩻသွူ။ ပူတမိုင်တွော့ အတ္တသန်ႏတွမ် ဒဏ္ဍာကုင်ႏရွဉ်ႏအာႏတဲင် ခမ်းဖာႏဟမ်းလောင်းကအဝ်ႏဒါႏလိုꩻဖုံႏယို ဖေႏနေကထွာဒျာႏ ဝေးသီးကျူကို ကအဝ်ႏဒျာႏ ထီတဘက်နဝ်ꩻ လိုꩻထထီအဲန်ႏ လိုꩻဟဝ်နမ်းတာႏစာယို အဝ်ႏကျမ်းစဲ အိုပ်ဘိုင်လွေꩻလဲန် ခေတ်အဆၣ်တန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ စီးပွားရေးတိုဝ်းတကျားအခါ ကအဝ်ႏမါကွင်ႏကဲလွေꩻဒါႏ နီလိုပ်လါမါခြံစာႏအလောင်း နေတွမ်အနေမျိုးစုံတဲင် ကအဝ်ႏကျူကွဲ ယီးနေဖေႏဒျာႏ ချိုရိုက်နေယိုကခါနဝ်ꩻ ထွာအီကျိန်ႏ သဘာဝရာသီဥတုဖေႏ ဖောက်ပြန်လွေꩻတွမ် နီကအဝ်ႏဖန်ဆင်လွေꩻဒါႏ အကွက်ယဉ်ယဉ်ပေနဝ်ꩻ ဘိုင်ပီဝွင်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွာတဖုံလွေꩻဗော့အခိုကီ နွိုင်းနမန်ခြံတတဲ ယဉ်တူအိုယါဒူ အိုဖုံႏကင်ႏသွူ အီႏထီလင်ဗာႏ အီႏအံႏဗာႏ တယိုတဝ်းနဝ်ꩻအတိုင်ႏသွူ။ နေတွမ်ငန်သွေးထီတဲင် မဲန်တွမ်မါအခါ ကိုက်တွမ်ဟဝ်အကို အကျောင်တွမ်အကျို မဉ်ႏတက္ဆင်ႏ ဝေးဖန်ဆာတွာဒါႏနဝ်ꩻ ခေတ်အဆၣ်စီးပွားရေးစနစ်နွိုင်းဟန်ႏသနီယို ထွာအီဒျာႏ ခမ်းဖာႏလိုꩻပို့သီးအတာႏ အစုပျိုင်စီးပွားရေးကွက်တန်ဒျာႏယို မဲကၠဲင်ကၠဲင်ဆျင်ဆျင် အီႏသေထွာလွဉ်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွေးရီခြံကို ကထန်လွဉ်ဒါႏ အဒီ အကျော့ အကောင်း အရာ အရာဖုံႏနဝ်ꩻ သဘာဝတြားကဖေႏလွဉ်ဒျာႏ အကျိုန်ပကတိယို ရကျိန်ႏ တအောဝ်ႏတဝ်းဒုံးတမျိုးမျိုးနဝ်ꩻသွူ။ တသီးသေ ဟမ်အော်စာႏ ထအီသီး တသီးပေါင်းတတ်းသေ ပယောဂကျိုန်ႏအာႏ အဝ်ႏပါသော့လွဉ်လွဉ်တဲင် လိုသီးကအံႏအွလွေꩻဒျာႏ အာဟာရခေတ်တန်ဟန်ႏနီယိုတွမ် ကအဝ်ႏအွအံႏလွေꩻဒျာႏ အစုပျိုင် တွမ်ကအဝ်ႏဘိုင်တွင်ꩻအွလွေꩻဒျာႏ အစုထီယို ဘိုင်ဘိုင်ပီလော့ဝွင်နဝ်ꩻမး လိုသီးဖုံႏတခါလဲသီးနာႏချာတဝ်းဒုံးအနမ်းဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွာစံꩻမွိုင် လိုပ်လါမါခြံသား ကအဝ်ႏချိုရိုက်လွေꩻဒျာႏ အစိုခြီဖုံႏသွူ သဘာဝကျိုန်ႏအာႏကဖေႏဒျာႏ အစိုခြီနဝ်ꩻ နွိုင်းကျိုန်ႏ တအဝ်ႏတဝ်းဒုံး အဝ်ႏကိုက်ငါငါတစိုလိုမ်းနဝ်ꩻသွူ။ တန်ႏပျိုးဖြိုးဒျာႏတွမ် ဟမ်အော်စာႏ ပယောဂတဲင် ဟမ်ဘဲ့ ဟမ်စင် ဟမ်ငန်ကို ကတန်ႏပျိုးဖြိုးထန်လွဉ်ဒျာႏ အဒီ အကောဝ် အရာနဝ်ꩻ ခေတ်ဟန်ႏသနီယို တထီဗာႏတဝ်းဒုံးလလာသွူ။ ခေတ်အဆၣ် ချိုရိုက်ရေစနစ်ယိုနဝ်ꩻ နီလိုပ်လါမါခြံသားအတာႏနဝ်ꩻ နီဟမ်ဒျာႏ နီခြံဒျာႏ နီချိုဒျာႏ နီစဲမ်ရဲထူချာဒျာႏ နီစဒျာႏလဲ့ မါနဝ်ꩻ အဝ်ႏမါဒျာႏ စူအာခ တပင်ဆင်ဗာႏတဝ်း ဘဝအရာနဝ်ꩻ တိုဝ်းလွဉ်လဲန် ခေတ်တန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပူတမိုင်တွော့ ယူႏကၠဲင်ကၠဲင်ထွာစံꩻမွိုင်ဗော့ ကအဝ်ႏချိုဒျာႏ သီးပီပျီုင် သီးပီခော့ခဲစိုခြီ ယိုခါခဲခဲမွိုင် အီချိုသွူ ခော့ခဲခြံအတာႏ အနီအရင်းနဝ်ꩻ ထွဲဟမ်ခ ဖြေခော့ခဲခြီခ တသီးခ ပေါင်းတတ်းသေ တသီးသေခ တသီးရဲခ ဟမ်အော်စာႏခ စံလိုခ နီနမ်းမွိုင်နီခ ရဲင်အာခ စကျိုန်ႏ ကချိုလွေꩻဒျာႏ ခော့ခဲခြံသားသွူ။ ထူရီ ထူစိုထဲမ်ဗွေလိုမ်းအီဗော့ ဟိုပေအတာႏ အိုင်အဝ်ႏတာႏ စကျိုန်ႏဒျာႏ အရေပေါင်းစုံ ဘဝအိုင်တဲင်ယံကတ့င်ခြောက်လွေꩻ အဝ်ႏကျမ်းစဲ တိုဝ်းတရန်လွေꩻဗာႏဒျာႏ စုံနီနီနဝ်ꩻသွူ။ ယွန်နင်းနင်း ခော့ခဲခြီ ထွဲချိုလွေꩻဗာႏယံတလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ သွေးရီခြံဟိုအတာႏ အဖြိုင်အဗွာႏ သေငါခွင်လဗာႏတဝ်းဒုံးလဲ့ ကထေလွေꩻဒျာႏ အနီအရင်းနဝ်ꩻ တန်ဖိုးအာႏမွေးမိုင်းငါနဝ်ꩻသွူ။ အခိင်တိုဝ်း အခါလတဲင် ဒဲထူစဲမ်လွေꩻဒျာႏ အဒီအရာခိင်တိုဝ်း ထိုင်လွေꩻစ ထိုင်ဒင်ပသာလွေꩻ ပွဲရိုမ်းနဝ်ꩻ အခန်ငိုကကာဗော့ဗော့ စလွေꩻဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ အခန်အငို မီဟမ်ပေါင်းသွင်ထိုးလဲ့ လိုပ်လါမါခြံသားယို သထန်တလီလျာႏ ရူဗာႏဟမ်ပေါင်းတခြံလွေꩻနဝ်ꩻသွူ။ အငိုမီတအဝ်ႏတဝ်းခိင်နဝ်ꩻ ဘဲချာ ဖေငါ ဆာဖြော်ခိုန်ချာ တသီးငို ဟမ်အော်စာႏငို လိုႏစံခဖုံႏတွော့ ထိုင်တွက်ကၠဲင်ကၠဲင် အဗွေတာႏနဝ်ꩻ အလုအနာ အဝ်ႏကိုက်ဗော့လိုမ်း ပျီုင်ထောင် ပျီုင်ချီလိုမ်း လိုင်းသားလဲ့ အဝ်ႏကိုက်ဗော့လိုမ်း ဝိုင်ဖူစဲန်ပျုင်လိုမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ချိုရိုက်ရေ ထိုင်တအောင်မျင်ဗာႏဖြွဉ်တဝ်းတွော့ စီးပွားရေးလဲ့ ထဲ့ဖော်လွေꩻဗာႏ ဆိုပ်ပါလွေꩻတွမ် အံႏအွေးရေ ကွန်ကးရေ ပိညာရေ ခြိုင်းစၣ်ရေ လိုမျိုးရေ ဘာသာသာသနာရေ ဖဲလဲ့ ခိုက်လွဉ်အီပါစနဝ်ꩻသွူ။ စီးပွားရေးရဲင်အာနဝ်ꩻ မွိုင်ဒျာႏ အဝ်ႏထဲ့သွုမ်လွေꩻဒျာႏ စုံကီခံတဲင် ရူမိုန်တဝ်း အရေရာလွင်လင် နမ်းတွမ်နမ်း အီအိုင်တဲင်ဒင်သော့ဒျာႏ ဟမ်လောင်နဝ်ꩻ ခင်ယါယို နွိုင်းကျိုန်ႏ တတ့င်ခြောက်နွိုင်တဝ်းဒုံးနဝ်ꩻသွူ။ ယူႏလွေꩻဒျာႏ လိုပ်ꩻလာꩻမာꩻခရမ်ꩻသားအနာဂတ်တောမ်ႏ ဘဝ ပျူꩻဖြိုးရေꩻ ရပ်ꩻရာႏ လွင်ꩻကိုင်ရေꩻ ခမ်းထီꩻငိုင်ႏခံႏရေꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻကျန်ႏဒျာႏမွို့ꩻ ဒျာႏဒါႏတလါ တန်ꩻတလါထိုးလဲဉ် စပ်ဆွိုင်ရိုꩻဝင်ꩻ တအိုက်ခေါက်တဝ်းဒုမ်နဝ်ꩻသွူ။ လိုပ်ꩻလာꩻမာꩻခရမ်ꩻသား ဘဝ အိုင်ꩻတိန်ခြိုက်ꩻသားယꩻငိုင်ႏခံႏရေꩻအတာႏ အဝ်ႏစပ်ဆွိုင်လွေꩻတောမ်ႏ ခမ်းထီꩻငိုင်ႏခံႏရေꩻ ခမ်းထီꩻမီႏဆွောက် တိုက်ပွယ်မီႏအာ ရာႏသီးဥတုမီႏကိုက်ပလင်ထိုးလဲ့ လိုပ်ꩻလာꩻမာꩻခရမ်ꩻသား ဘဝနဝ်ꩻ ထွာꩻထိုꩻ သာꩻထွာꩻဗာႏကျန်ႏထါꩻ နဝ်ꩻပနာမတုံနဝ်ꩻအတိုင် သာꩻတရ့င်ႏခိုလျာႏ ယူꩻယပ်ꩻဗာႏမွိုင်ꩻကျန်ႏထါꩻ အကျိုင် ခွန်မျတ်ခမ်း ခြား ခရမ်နောင်တရာႏ။ ။ ဘင်ဖီန ဘင်ဖီမဲ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာႏဖိုꩻ ခုနံနအတာႏ ဘင်ဖီမဲ ဘင်ဖီန မီဒီယာ ဘင်ဖီန ဘင်ဖီမဲ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာႏဖိုꩻ ခွ နံနအတာ ဖွေမုန်ဖါစံကသစ် သစ်ကသစ် စံရာႏ သတင်ꩻထိုꩻဖုံႏယို စူမ်နီနံသန်သီး အဝ်ႏတန်းလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာဒါႏ ပရိသတ်သီးဖုံႏယို နံသန်သီးခမ်းသားငေါဝ်းအနေ အထူး ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါသွူအီၤ။ မီႏမဲန်ဖေႏဒျာႏ ကဲနငဲန်ဖုံႏတရူꩻတဝ်း မီႏမဲန်ဖေႏဒျာႏ သတင်ꩻဖုံႏတရူꩻတဝ်း ဖေႏပသာလန်နွောင်ႏဒျာႏ ခမ်းသားငေါဝ်းပေ့ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ဖေႏပသာလန်နွောင်ႏပါဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကိုအကျိုင် ဖေႏသေလွေꩻဗာႏသွူအီၤ ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါသွူအီၤ။ ။ မဲယိုကခေဗာႏအွို ကရီခါခွေတောမ်နဝ်ꩻ ဝံကတိကညးတကျိုးစက်လိုယိုနံခမ်းတာႏ ပေ့မဲပေ့နဗာႏဖိုင်ႏ တအုင်တအာႏ ခမ်းကူခမ်းနာႏဟဝ်ကိုက်ခရာႏ အသေထွာလိုတဝ်း ခမ်းသားခွေတောမ်နဝ်